Niewiyiñ ta pichikeche ta rume siakefi kom tañi lefantunoael ta chem rume lefkontunoafiel ta menoko kay engün, fey respeta yafilu chi menoko engün, fey lefkon femlayngün chem rume katrantumenalu, fey ta dañokeeyew ta müley ta ngen ko ta tuchi tüfachi ko mew, kom müley ta ngen ko mew, fey respeta yafilu engün llemay, ngillatualu engün lefkon femnoalu, trawantumenalu chem rume, nalka rume, nalkantungey ta kom ko lle müley ka, fey ta lefu trawantumenalu, pu lefantumenalu. Feychi chem ta eluafiñ ta pichikeche, wekeche kimnolu petu, fey ta iñchiñ ta machingeiñ ta tüfa, rume ta delikawngey taiñ dungu ta iñchiñ lle, ka feliyiñ chumngechi tüfachi pu ngen ko, ka feliyiñ ta iñchiñ lle. Hoy escucho la voz del agua en el estero y susurra como el viento. Su voz es de espera. Su canto, la lluvia que se lleva en mis palabras para pronunciar la historia que en mis sueños florece. Allkükefiñ rañentu ñüm ñi ülkantun mew, fey feypikeenew: Wiñowelay ñi pu che apopayael ñi metawe musayam. Wiñowelay ñi pu che küchapayael ñi kako chaywe mew. Küpawelay ñi pu che nentupayael ñi llellipun ka mapu kütu puwalu. Que merece un respeto y cada vez que uno va a entrar en el agua, ya sea a darse un baño, lo consideramos nosotros muy medicinal. Bañarse tiene en el agua, en este espacio, por ejemplo, en este Mayo Lafken, tiene un sentido de limpiar la impureza de nuestro cuerpo cada cierto tiempo, limpiar las malas energías. Sumergirse en el agua es un signo de purificarse. Para nosotros es muy importante, nosotros le tenemos un tremendo cariño y un tremendo respeto. Y esa enseñanza viene de los abuelos, de los papás, de siempre, cada vez que se va a bañar, pedir permiso, de que cuando alguien entra así nomás sin permiso, aquí hay, por ejemplo, aquí siempre hay una niebla, en las noches hay niebla y cuando alguien hace un desafío, esa misma niebla los pierde. Hay mucha gente que se ha perdido aquí por hartas horas, han pasado pescadores que han venido, se han perdido y ellos nos explican cómo al pasar por una niebla se han perdido. Saca solamente los pescados que va a consumir para su familia. El resto no, se queda ahí porque hay que pensar en el futuro, hay que pensar en los hijos, hay que pensar en los nietos, para que todos tengan también su alimento, que también disfruten de eso que existe aquí. Faw mülepay ñi koyla kom. Pukem kom tento tüfa. Wingka we tripantu mew püle, fey püle enero püle ngewetukelay tüfachi ko. Pukem mülew ufüleki, welu fewla pichilewi müten. Faw tüfachi ko mütremün. Miñetukewün müley, petu mülen faw, fewla ngewetulan, welu kiñeke mu küpaken ka miñetupaken. Welu tüfachi ko nawülepay wentetu, itrofill anümka müley wentetu. Amulerupuy ka, nawmu ka müley ta lemun, tüka petu müley ta lemu, petu kuydaniefiñ ta chi lemu, fey mu llemay müley kay llemay. Ka müley lawen ka tüfachi witrunko mu. Este, Koylako, welu ñi itrofill anümka ka, itrofill anümka müley. Ti ngillatuwe, müley ti ngillatuwe, ngillatukey ta fütakeche. Mawelkefuy kuyfi tüfachi Ngüyon mew, Pichi Ngüyon pingi ta tüfachi mapu, Pichi Ngüyon. Fütake ngillatuwe, fütakeche kuyfi. Ko mew wütrutuy kom ta, kom wütrutuy. Anümi kelü bandera, lüg bandera, kurü bandera, mawelal ta fütakeche. Mawkefuy. Küme künüy mawkefuy. 12 mangidaw, 12 muday, 12 muday, re muday. Ngillatukefuy, weychakefuy, epewün, kom kurüntulekefuy, teñilekefuy mülpun mu, kom, teñilekefuy küme mülpun mu, kom antü kurülekefuy, mawele. Antüleayam ka re, re lüg pañu munulkülekefuy. Tüfachi lelfün ta Pichi Ngüyon müley, petu müley foye, walle müley ka, zarza may fewla ta semchi, dew koni zarza, napor piyangu ñi zarza ta tüfachi lelfün. Ta lelfün mew ta, ta müna yamngefuy, mülekefuy fütakeche, ngillatukefuy, mülekefuy machi tüfa ina, mülekefuy machi, kuse machi. Tiye mülekefuy menoko, kom menokongekefuy. Pepi miyawngekelafuy tüfachi waw mew, kom waw mülekefuy fotra, kom waw mülekefuy nalca, fütake nalkantu, müley llepü filu, fey mu pütrülekefuy tüfachi lelfün. Tüfachi lelfün pantano pingechi mapu tati, pantano pingi porque fotra ko mülekefuy, re fotra. Wingka dungu pantanoso. Pero mapuche dungu fotra, re fotra. Yofad ka fotra, fotra ta ka mapuche. Pero küdawpalu, después kakulpawi engün. Arküti ko, lipo pingün, canal engün. Entonces mermati ko tati, ngewetulay, angküti kom. Kom waw. Kulme mülefuy ka, ngillatungi, küme ngillatungi, üye püle, kiñe püle. Kiñe püle fam tripatuaymi. Weni eway, layelayan pingi tati kulme. Kiñe püle tripati wiñme, kullitungi, mudayelungi, elungi mürke, ngillatungi, lukutuy, epewün, fam tripay. Llellipungekey. Iñche ta machingen, rume ta respetakefiñ ta witrunko, ka fey tüfeychi menoko mew ka fey rume respetakefiñ, llellipukeyiñ kom, fey ta entukeyiñ ta chemkün, ko mew entukeyiñ lawen kom, niekey kom fill lawen ta menoko lle, niey ta rümentu, ka niey ta chillkontu, ka müley ta tüfachi külkül, ka müley ta menoko mew ta iñche ta femngen ta tüfachi menoko mew tati ta kom müley. Fey ta menoko mew ta kom fill ta müley tüfa, fill lawen anümnien, kom lawen anümün tüfachi menoko mew, tüfachi wingkul mew, tüfachi waw mülepan iñche. Küla trawün ko mew mülepan iñche tüfa, mülepan ta tüfa tati. Femngechi felepan, kom niefiñ, kom ta müley pütrantu, ka müley tüfachi chiñchiñ, ka müley, kom müley tati, ka müley ta foyentu, ka müley ta tüfachi itrofill lawen, kom lawen llemay nien iñche tüfa tañi menoko mew chi. Make ka müley, makentu ka müley, tüfachi lun ka müley, ka müley tüfachi palki lawen, tachi matico pingeki tati, ka müley ka fey. Kom ta müley tüfachi menoko mu tati. Iñche tañi trawün ko mu, tüfachi waw mew. Iñche ta kümelkalepan tüfachi waw mew, rangi ko mülepalanan, rangi witrun ko mülepan tati. Femngechi trawün ko mu ta anüpan ta iñche tüfa mu ta tüfey, felepan tüfachi mapu mew. Amulepe ta dungun, amulepe ta nütram, amulepe ta trawün, tüfachi mongen mew, tüfachi mongen mew, tati mapuchengen mew. Ngünewün mülelay. Kiñe mata mamüll rume ta müley, puedengelay tañi kisu katrüfemngeael, müley tañi permiso ngen ko. Kisu ngünewün mülelaymi tati, eleymew ta Chaw Dios, kisu ngünewün mülelaymi. Piki ta ketrayalchi mapu ketrangekenolu, müley tañi entu permisoal ta che ta ketrayalu, rüpun konfemlay tati, ketrafemlay. Müley permiso, müley ñi pedial permiso tañi ketrangeael, tañi rosengeael ta femngeal. Fey ta newen ta müley ta fey mu. Fey ti mallin, tiempo müley ti rupapemum ta che, mangkapüle faw kiñe mallin müley nga, fey mu ta müley ta poder, porque famülu müley kongate. Müley poder, tiempo ta kiñe pichi wentru ta müley. Müley, miyawi tañi püñeñ ñi awtin ta miyawi. Akuy ta tachi tractor ta fey mu ta rupalu, ketrapay pi may, chumngechi chi kom nengümi tachi mapu pi. Itrokom nengümi tachi mapu. Ketrangelay, puede ngewetulay ketran. Kawyu ka ñi püñeñ ka müley, domo kawyu. Ka müley kiñe foyentu müley, ka müley ko, müley kiñe mansun pienu. Foye müley pi, foye müley kitu pi, kutrankülelu kisu. Konpukilnge mama, müley kiñe mansun tati pienu, femi, pefilin che. Pero después, lamngen, kürüf rumey pi. Kürüf rumey, pun antülechi ale mu üta ütangekey chi mansun fey mu pi. Allküngekey pun, üta ütangekey. Ketrangefuy kiñe pedazo karü mapu, famngechi ketrangefuy. Wülelay ketrangeael. Ketrangelay. Fey después fey kürüf rumey pi. Tof tofi chi kürüf. Fey tripay. Triparkey pi. Fey ngewetulay chi mansun, fey tüfa ketrangetuy chi mapu, lamngen. Sembratuy fey mu engu. Fey tripalu kay chi ngenngelu, ütawetukelay mansun pi. Pun molngotukulekey pikey. Müley tati emusu mu ta müley ta ngen ko, lamngen, kisulelay tati emusu. Kiñe cerco ta dewmapatun, y ta cerrafiñ tüfachi menoko chew ta nentukel po tokokenko, y ta cuidatupatuniefiñ. Y anümelpatufiñ nga, itrofill nga walle, foye, make, itrofill nga anümka nga mületuy, wefütuy, y ta anümelfiñ, y ka cuidatufiñ nga menoko, cuidaniefiliñ, fey ta nieaiñ ko, ko mu nga mongelekelu nga mapuche, ko mu nga felekelu iñchiñ, y iñche müten ta küdawnielafiñ, tañi lof mew ta müley tañi pu peñi pu lamngen ta küdawnielu tüfachi anümka, cuidatual nga iñ menoko, itrofill nga menoko mu, tripapen mülekerkelu nga itrofill mongen. Kimlan tati pingün, no, müley tañi respetayafiel primero. Después chem mew. Igual que ko, pekanka chemnoal, müley tañi trekamafiel engün, küllümtuayngün rume, pütokoayngün rume, pero müley ñi respetayafiel. Nosotros, bueno, un sueño es que esto se vaya cuidando, que cada uno haga un aporte y que haga quizás un viaje a su interior, su conciencia, porque de ahí nacen todos los valores, porque si no tenemos conciencia de que cortamos árboles, nos vamos a quedar sin sombra, nos vamos a quedar sin hojas que purifiquen el aire. Lo mismo pasa con los espacios, con el agua, que si siguen viniendo muchas máquinas que pueden transitar por el agua, se va a ir contaminando. Tiene que haber también un respeto, tienen que haber, no sé, normas que puedan, que no se echen desechos a los ríos ni a los lagos. Yo creo que hay una cosa bien importante, que yo no debo hacerle a alguien lo que no me gustaría que me hicieran a mí.